Simone, cosa vuoi fare? Andiamo a fare la Dove andiamo, mamma? Amelie, vai piano. Allora, 17 Questo qua l'avete pulito. Ok, prendi lì. Ciao, grazie. Ecco a te. Lo tolgo io perché sennò glielo sporco tutto e non va E mi diceva che Ciao, ciao, ciao. Che viene proprio quella al cioccolato.